Ai, nginan dira umur titi hu umban dindela. Sina longor kus ndi huni siti. Rita sa tu. Tingan dindela tebes. Ini cuma ini sambil. Are sama dira manding dira yang boleh sih. Iya, bata ilusión bata penit nih ha. Kono barbar nih. Iya. Barbar. Ganda tu mana? Ini aste bonan. Boleh ihat. Obo yat. Barbar lah, barbar. Kono barbar. Ti mana kono barbar ne ma. Ai, sida kos de ma. Bona ite nan ma. Pete hat ma wo tu. Sonsunas de kule. Ese man, ihat. Obo ihat. Ale, inap ban, inap ban. No ban. Inap ya, pura na mekem. Langkam boy. Oya, lo mara yo. Kerarar. Kerarar. Bun bu de nan ma. Kerarar wai. Mbak amat lang belum ban. Alep ti e, ran ti e, ti e, ti e, er e ti, alep ti e, alep ti e, ti e, ran ti e. Matlang bin ba. Beti mendaran oit ban. Wonti, amban na silenti, na lepti, na lepti, avira na lepti, ti i, na lek, mera na jalti, orti, ale na sere, ale, amban na lepti, amban, aset ranti. Ti mana oit, mana oit. Na wita. Starnan behonti, anti. Asere terandu na ranti ranti. Anti. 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 Ba abaranti. Hemi en wanem na. Konen barbar.